Салам алейкум. ХӀама дий, фу деш да шо? Дневник дий шуга? Хьавола. Каждая пятёрка 100 рублей. Хьога дий дневник? Дневник дий хьога? Амма чата дневник. Хьужарера? А, машалла. Сураш хой шоана? Ӏадешал давай. Любой да хьона. Мала хоза хет хьона, хьаала хьона, иштта дикка мала хов хьона, цӀена, без ошибок. Хьа? Ай, домик задохло. А, домик дац. قل هو الله أحد яхар, Ихлас яхар дий? Из мел чӀоагӀа сура да хой хьона, зӀамига дале а. Еррига тавхьида чӀоагӀа дий, дешаш юкъе да шоана, из кхетаде деза оаш. А, Чингисхан я. Чингисхан я? Тарви. Джабраил Хьажа ва со. А, да. Чингиз алсо. А, это Чингисхан я. Ӏадешал, хьавола, بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Аха, кӀант ва, дика дийшар. Хьавола, подарок я хьона. Хьавола, хьай дневник а хьавола. Ӏа хьал, Ӏадешал, хьавола. بسم الله الرحمن الرحيم, давай. Эхь хета дезац хьона дика хӀама де, харц хӀама де эхь хета деза, давай. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Машалла, дика дийшар Ӏа. Алла дика. Хьай дайца, хьанал хьал. Давай, хьада хьанал дневник. ХӀама дац, хӀама дац. Кхы массанена пятёркаш хилац, двойкаш хулаш, тройкаш хулаш, четвёрка хулаш, пятёрка хулаш. Шиъ я. Ингушский язык. Ингушский. Хьа, вот ингушский язык хьа пятка. Фу яхаш я ер юрт, мичахьа кхаьчав со? Берд-Юрт. Ага. Так. 500 рублей должен ва, ингушский язык, пять, цунна 500 рублей лу аз. Так, шоллагӀа яр информатика. 600 рублей должен да. Кхы мягко. Всё, 600 рублей должен ва хьа. Ау, подарок я. Хьона хой сурат, цхьа сурат-м деша деза оаш. Хьан тайпа да шо, фамилеш мишта я шун? Хьо? Джакалов. Хьо? Батыров. Батыров. Так, хьажал. 600 рублей да эцал. Цхьа сура Ӏадеша. قل أعوذ برب الناس. Бисмилла даккха деза первый. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Дика яхар.